Autoridade Nasionál Petróleu no Autoridade Nasionál Minériu realiza simeira ba dala lima kona-ba enerjia mineira no business forum ne'ebé hala'o iha JL World, Metiaut, Dili. Objetivu husi simeira ne'e maka atu promove investimentu iha setór petróleu no mineira, nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Maluk sira, ami hakarak informa mós ba ita-boot sira katak simeira ba dala lima ne'e ofisialmente abertura husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no hetan partisipasaun másimu husi investór sira husi rai-liur no mós rai-laran, ne'e bele kontribui ba dezenvolvimentu setór petróleu iha Timor-Leste. Sin, simeira ida-ne'e ba dala lima, hanesan ohin temi ona, iha kotuk ita halo ba petróleu de'it. Mas tinan ida-ne'e ita deside atu kombina petróleu ho minerais. Tanba ita-nia indústria minerais mós komesa arranka ona, ho lisensiamentu ne'ebé mak la'o, servisu la'o. Tanba ne'e maka ita tinan ne'e kombina setór rua ne'e. Ha'u sei ko'alia husi petróleu nia parte. Husi petróleu nia parte, sin, ita-boot sira haree katak ohin ne'e salaun ne'e nakonu ho investór sira, la'ós de'it mai husi rejiaun ne'e, maibé mós mai husi parte norte, ou São Paulo, bloku liután ne'e. Ida-ne'e eventu internasionál ne'ebé ita halo hamutuk ho ita-nia parseiru husi INBR, ho señora Krisha ho nia ekipa, iha kuaze fulan barak ita halo promosaun. Halo promosaun, kontaktus, so ideia ida-ne'e, depois de kuartu simeira de 2023, inísiu de 2023, halo servisu maka'as sira, ita mós prepara ita-nia an, i ita haree katak resposta di'ak tebes, resposta ne'ebé mak ita haree, iha entuziazmu di'ak tebes mai husi indústria, iha petróleu no mós iha área minerais. Sira mai, ita-boot sira hatene katak kuandu sira mai, quer dizer sira haree katak, primeiru, ita-nia rekursus iha. Segundu, ambiente atu halo investimentu. Katak ita-nia rejime de kontratu, ita-nia lei sira. Terseiru, ita-nia governasaun. Ita-nia governasaun ne'e oinsá? Transparénsia ne'e iha, ne'e? Transparénsia, garantia, konsisténsia, estabilidade de investimentu. Sira-ne'e hotu maka hatudu, sira fó resposta di'ak, husik hela sira-nia servisu hodi mai, balun mai sai speakers, atu halo diskursu, sai diskursantes, atu fahe esperiénsia, sira-nia matenek, balun mai atu halo sira-nia pameran iha kraik, atu hatudu sira-nia produtu, i balun mai atu koñese liu, atu mai estabelese rede, kontaktu ho ita. Apezar de ohin ita lansa de'it ba minerál, konkursu ba minerál de'it, maibé tanba ita-nia setór petróleu ne'e provadu katak la'ós de'it iha petróleu, maibé provadu katak sistema ne'e iha duni. Governansa, depois jestaun, buat hotu ne'e iha, entaun sira mai atu nafatin iha lasus amizade ho ita, tanba oportunidade business iha lubuk ida. Entaun ita dehan de'it, ita agora daudaun iha kontratu mais de 10 kontratus ezistente. Iha atividades la'o hela. Entaun hirak ne'e mai ne'e, balun iha nivel sai operadór, balun iha nivel atu fornese de'it bens i servisus. Ne'e, iha ne'e sira mai ho kategoria oioin, mai ho espesialidade oioin, mai ho interese oioin. Tanba ne'e maka ita nafatin loke ida-ne'e, i ita komunika ba sira projetu ne'ebé mak la'o hela, atu sira mós estabelese, i ne'e la'ós de'it husi liur, maibé iha mós kompañia lokál sira. Atu bele mós kria parseria. Tanba parseria la'ós ho Estadu, maibé parseria mós ho setór privadu ita-nian, atu nune'e bainhira ita loke oportunidade ba servisu saida de'it iha kontratu ezistente, sira bele partisipa, no mós prepara an, kuandu tinan oin ita halo konkursu internasionál karik, sira hatene ona, i sira bele partisipa, tanba ita sei fó loke másimu 6 meses de'it. Obrigadu. Iha fórum ida-ne'e, aproveita oportunidade ne'ebé iha ezekutivus kompañias boot barak ninia ema topu sira iha ne'e, indústrias ninia servisus sira-nia oioin, reprezentantes oioin iha ne'e, até korpus diplomátiku sira, i governu reafirma fila fali tan ninia kompromisu, polítika, no mós esforsu sira ne'ebé maka la'o tiha ona, atu la'o nafatin i ba oin atu dudu maka'as liután. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ita neste momento bele dehan. Simeira ba dala lima kona-ba enerjia mineira ne'e hala'o iha JL World durante loron tolu, hahú ohin no sei termina iha loron 26 fulan Novembru tinan 2025. Maluk sira, ami hakarak relata mós ba ita-boot sira katak simeira ne'e partisipa husi investór sira kuaze husi nasaun 20, husi kontinente Ázia, Europa no mós sira seluk tan. Simeira ne'e, hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira, katak parte ida atu promove investimentu setór petróleu no mineira iha Timor-Leste, nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Agapito dos Santos, Joanico de Araújo, ba Tatoli.